Hello guys, silo ngolu ako official video ko shooting ka:la gídung. Odokké silo shooting ka:la gídung sé Tamar do:lung émko sé, Arunachal émnam Oboni Mili kaiké monam gaan dém shooting ka:la gídung. Video sém ka:luto ngolu kapé kapé shooting iyén appírém dekhuai tíl du:yé nolu. Odokké ka:tok video sé ngolu supag gídak, olo shooting location Tongi olop gídak. Sé ngolu heroine, kapé, shooting silo, kapé mo sudak shooting sém ipala. Silo bí sin actress, ngo actor pé iyé. Odokké aru ngonyi iyé actor actress, odokké SK bro bí sin dung, Bula aru, okom tan Urmila Pame, odokké bín sin kangkin suboyé, ka:tíl du:tok video sém screen ma:pé. Odokké ngolukké sé actress, Urmila Pame. Odokké kapé ma sé sil nokké sé first? First silo. Bí first pé giyé éba. Appíng ka:bito bo péna, appíng ka:bito péna, aina mai ma appíng. Appíng odokké comment, share, like pénam no appíng mikpan suyo. Ngolu aina video ngém ipénam apun sesta hoi, odokké silo kasém sin pura raije mane bhal pabo buli ngokké akha ase. Odokké ka:bito bo péna ngok Anu Kombong channel do upload iyé, ka:lulang. Sé ngolukké first shooting pé ko dé. Sé Tongi sé moda mol lé:ta. Odokké kangkané among ta kangkan kangkan ta lél lé:ta gí. Borua mendai sé. Borua mén lél lé:ta. Odokké supag shooting start iyébo. Omano, sé kosi coba yo. Moja. Ira, ira, dé. Nolusin mama yerman tapa. Ira, pura ira. Practice so:líl dung sé ajjo: so:ngka. So:ngka sudu. Moja, aiyo, aiyo pé, aiyo pé. So:líl dung supag. So:l dung. Odokké ka:né dé gídung. Ngolu shooting né sé ka:lu sé ama do:lung shooting né dé. Tamar sé, Tamar do:lung né dé. Aiyo photo. Thumbnail, thumbnail. Action. Action. Télé bro la:la dung. Aiyo pé. Halo taka. Oh, tu bai sog gíang, sog gíang. Bai, sog gíang, sog gíang, langku sog. Sog langku sog. Guys, finally ngolukké first step dé adai tabo, somapto bo sokké. Odokké sé ngolukké background dé so:man né. Bím kangkin siyé. Karishma Pegu. Odokké Krishna Pegu. Noluk do:lung okolon? Pepuri Dodabari. Pepuri Dodabari sokké, sok dung ngoluk shooting ké, silo first shooting. Odokké appíng ngok channel sok bikhoye ajjo lutei. Anu Kombong channel sok. Anu Kombong channel sém appíng ai, ka:luto, subscribe bilang. Noluk Anu Kombong. Noluk Anu Kombong channel sém subscribe bilang, like pénam, share pénam appíng mikpan suyo. Thank you, thank you, bulu ngom émpé lumínam légapé. Anu location lo gíyé supag, ka:tíl du:tok video sém. Hi guys, finally silok shooting adai kang ngolukké. Odokké supag gídak kubo. Hi bro. My name is Khan. SK bro, bí sin dekor. SK nohoi. My name is Khan. Khan, aji bohut kosto hoi gol. Hi bro, sil kosto kan? Kosto ma:pé ido bo:n. Do:nyi paka paka sé cameraman pura kosto kang ai. Ajjo lutei pé ngok channel, vlog, okai, do ami channel, Anu Kombong. Anu Kombong channel sé appíng raije ka:bilang. Vlog channel sém share bilang, like bilang, aru subscribe ipénam mik panyo. Mikpanyo. Odokké sé ngok ajoné, silo bí videographer. Silo video ipo dag gan? Ipo dag baru aidag. Shooting ya to kosto kabo na baru do:nyi lai. Kosto para ora, kosto phol mitha. Ai, apni kindarokké. Ngolu odokké supag gídak kubo. Silokké shooting sogolok adai kabo, émpil gídak kubo. Odokké kapé ajjo ngok channel sok bikhoye lutei. Like, share, comment. Like bilang, share bilang, odokké like bilang, comment bilang, share bilang. Odokké mani bo péna. Supakké ngoluk video sém ipo kosto lidung, odokké appíng ka:bilang. Imur yar dagdung khema bilang ai. Ngolu sé anji actress. Okai. Silok vlog ké sogolok adai dubong, ako lékor vlog do. Okai. Bye.